Snăn êlâo hĭn kơ lĕ, ăt ƀuh bi mni lač jăk Aê Diê. Alum kuh kơ jih jang phung anak čư̆ čhiăng Dega drei dôk hlăm čar dap kngư, leh anăn hlăm tar ƀar lăn ala anei. Anei čiăng msĕ si mâo klei blŭ, leh anăn klei yom thưr. Msĕ si klei yom thưr anei, čiăng kơ drei mâo klei pơmĭn wĭt kơ mơ̆ng đưm đă ară hlâo dih, kơ dŭn ơi drei hđăp, leh anăn kơ mâo thâo phê phô, mâo thâo sang mang ôh, kyuadah phung anak čư̆ čhiăng Dega drei leh ñu ƀiă mnuih klei knhâo, leh lu mnuih mluk, lu mnuih amâo thâo phê phô ôh, klei hriăm mră mơar. Snăn drei ăt mâo bi mni lač jăk kơ Aê Diê êlâo hĭn, drei hĭn drei ƀuh, leh klei Aê Diê blŭ jing klei mngač. Tơdah drei mâo klei êbat nao hlăm klei mngač, drei srăng mâo yơh klei êbat klă hlăm klei Aê Diê blŭ, drei srăng ƀuh yơh klei anăn, klei arăng ktư̆ juă ngă jhat kơ drei. Snăn drei hĭn kơ ăt mâo bi mni lač jăk Aê Diê leh anăn lač jăk kơ jih jang phung ƀuôn sang drei, čiăng drei thâo. Drei hĭn drei jing hlŭn mnă kơ phung djuê lar, hriê mơ̆ng dhŭng, hriê mơ̆ng dưr, ngă kơ anak čư̆ čhiăng Dega drei hĕ. Snăn ôh jih jang phung yang drei mah yang yang ngă arăng hĭn, drei mâo klei msĕ anei, đa đuĕ anei đa đuĕ anăn, dơ̆ng mơ̆ng čŭt min ñu hriê. Blah ngă năm, thŭn 75 anăn. Ƀiădah mơ̆ng anăn ôh, phung Yuăn ñu čiăng ngă drei leh mơ̆ng đưm đă ară hlâo yơh. Anăn yơh kơ arăng khă leh phung Yuăn klin. Drei bi mguôp ñu lu drei. Snăn drei ƀuh phung Yuăn klin, ñu hriê mơ̆ng dhŭng mơ̆ng dưr, msĕ anak čư̆ čhiăng drei, ñu nao ñu thâo lia, ñu thâo lia drei, drei ngă mĭn jăk drei, dah ngă tuč mĭn jăk ôh. Anăn arăng Dega drei yơh mĭn kăm ja yơh mă kơ mông, drei mâo thâo ƀuh, bi mông srăng mă drei, ja srăng lua drei. Leh arăng srăng ktư̆ juă ngă jhat kơ drei, snăn. Snăn hĭn si ngă phung ƀuôn sang drei, anak čư̆ čhiăng drei. Dơ̆ng mơ̆ng dôk dưr, mơ̆ng dôk Kon Tum, leh truh kơ dôk hlăm Lâm Đồng, Trà Vinh, si ngă ñu jing. Anăn drei ƀuh arăng hĭn leh dleh snăn, dleh jăk, krăp mñai snăk, anak čư̆ čhiăng Dega drei. Yuăn bi mdjiê hŏng ƀâo hŏng tuh yơh, ñu bi mdjiê kơ drei. Bi mdjiê hŏng klei bi blah ngă mthê mơh. Bi mdjiê hŏng klei ư̆ êpa mthê mơh. Bi mdjiê hŏng ñu ngă hŏng klei hgăm, snăn. Snăn tơdah drei lač, anei kơ čiăng hưn mdah brei kơ jih jang drei. Ênuk phŭn dô drei, drei mâo dlê tlô, drei mâo dôk êa drei. Leh drei hiu bŏ klei jăk snăk, leh êđăp ênang snăk drei hiu. Dlê drei mâo, kyâo drei mâo, kan drei mâo, leh djăp mta hlô mnơ̆ng drei mâo. Kyâo leh ñu, Yuăn leh ñu nao, ñu nao kơ đei drei ñu thâo. Ñu nao phung mâo thâo bi phô, phung mluk mta ktrâo drei yơh, kơ anak kyâo. Anak kyâo pơprŏng, pơprŏng anei, ñu drôm yơh, ti anôk anak kyâo. Ñu drôm yơh. Dah phung anei, dah phung kơ, tơdah ñu mă, anôk khua, khua kơ ñu mă, leh ñu mă hăn, leh anăn kơ leh mâo tơl ƀơ̆t leh, ñu mă ba, ƀơ̆t ba sang ñu, ba anăn ñu. Snăn ngă. Ƀiădah drei ñu ngă nao klei lia. Snăn hĭn, anak kyâo mtâo drei, kra hua drei, hlô mnơ̆ng drei, đa krŭ, đa hlô răng, đa hlô tam, đa meh, đa man, leh anăn tơdah drei dôk tĭp, čiăng dôk čư̆ čhiăng drei, drei ƀơ̆ng mâo jih ôh. Snăn tơdah hrin, ƀrư̆ hruê ƀrư̆, msĕ si ñu nao bi rai dlê kyâo, dlê êa drei, hlô mnơ̆ng drei, pŭn, drei pia pŭn, drei lač phung čkuai, phung pai, anăn ngă tăm ñu mă đa prŏk đa kuih anăn. Anăn ară hĭn, anak čô drei, leh anăn hiu dlê, kăn dlê ñu, nao kơ êa, êa ñu. Leh čiăng ngă kơ pưk sang, ngă kyâo, kyâo jih yơh. Pơ ñu mă drôm hĕ, pơ drei tơdah drei drôm ngă hma, drei mâo Yuăn pia ăn thua, dŭm kơ mâo. Drôm ngă pưk ngă sang, ñu mâo leh, mâo jih ôh. Anăn drei hrin kơ păk, brei kơ êlan kơ phung djuê lar. Ară hĭn ñu hriê, pô hriê găp djuê drei pô leh hĭn ñu ktư̆ juă drei. Drei hĭn drei bŏ klei dleh krăp snăk. Drei jih jang phung drei, anak čư̆ čhiăng Dega drei, drei đăm kdŭn ôh, leh anăn brei drei mâo klei čhăn asei mlei. Čhăn asei mlei. Leh anăn drei srăng bi kdơ̆ng, tui si klei Aê Diê blŭ ñu mâo soh, leh gĭt Aê Diê bi kdơ̆ng ih yang čhat, ñu čiăng đuĕ bi. Ñu amâo djŏ djuê jăk ôh, ñu amâo djŏ djuê hiam ôh. Ñu jing djuê čhat ƀai, ñu jing djuê bi rai, ñu msĕ si arăng pia leh, tui si klei blŭ, arăng pia phung hiu rưng, phung plah mă, mă kyâo mtâo arăng gơ̆, mă lăn ala arăng gơ̆, sa hĭn, pưk sang drei, ñu nao đĭ huă, huăk gŏ asei gŏ djam. Ñu tui kâo thâo kâo ƀuh, kâo dôk hlăm tơk ênuk tơm tă ră lâo. Lă amĭ kâo, ama kâo, ơi kâo, aduôn kâo, kâo ƀuh jih klei phung Yuăn ngă, amâo mâo jăk ôh. Ară hĭn ñu bi mdjiê drei. Mâo lĕ ƀiă ah, ñu čiăng bi rai jih yơh drei. Yuăn drei, drei bi mĭn drei hĭn. Drei bi mĭn anăn. Ƀiădah yuôm nah hlô, čăn Dega drei. Drei ƀơ̆ng amâo mâo jih ôh. Drei ngă hma. Leh anăn drei ruah leh. Anei hdơ̆ng drei, hdơ̆ng phung anak čư̆ čhiăng drei Đêga drei, drei amâo bi khăp hdơ̆ng drei. Drei mâo klei pap hdơ̆ng drei. Ih ƀuh si dôk anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Tơdah mâo anak dua, anak tlâo, leh anăn bi ngă hdơ̆ng găp. Leh anăn bi mneh msao hdơ̆ng găp, bi suôt thĭ. Mâo čiăng ôh. Msĕ si anak khua, hăn, mâo hma mâo mdê dah gơ̆ ngă lŏ čŏng wĭt, dua anăn hĭn, jih jang lăn ala drei. Yuăn mă anei, drei mă wĭt yơh, lăn drei anăn. Đăm ngă hdơ̆ng drei. Đăm bi mă hdơ̆ng drei. Ară hĭn drei ƀuh mâo mdê drei, mâo anei. Anak čô drei čeh yut leh, čĭm nah hlô, čĭm nah čĭm kăn mâo, kơ ƀôl mkăm jih mâo. Anăn ala phung čŏng ktang, msĕ si ala anei, msĕ si ala yuôm lah. Ñu pia ala prču, ala prbâo, ala ung. Ñu pia anăn ung anăn. Ăt dih dih mâo ñu mă. Êmông, ăt pia anăn, ăt huĭ săk ênŭm phŭn dô anăn. Ară hĭn êmông ñu dih mă mâo. Êman êmeh, ñu tơ̆ng ngrai jih tơl ƀuh anăn. Anăn msĕ si krua mâo đa, ñuôl, ñu mă, ñu sĭ jih, ñu mă jih. Tui jih djuê. Phung Yuăn ngă, Yuăn klin ngă. Snăn. Bi ară drei mă, drei mă ƀơ̆ng, ênŭm phŭn dô drei. Ñu pia anăn, mâo hrŏ hriê êa ôh. Anăn kyâo drei yuôm yuôm, drei mă, drei mâo drei sĭ prăk drei hĭn drei ƀuh yơh. Klei anôk arăng pŏk bi kơ drei. Drei ƀuh djăp mnơ̆ng drei thâo yua hĕ. Kan drei thâo yua. Pơh tâo arăng thâo yua, kyâo arăng djăp mta kyâo arăng thâo yua hĕ. Snăn. Anăn kâo ưt mui bi mni jăk Aê Diê. Čiăng kơ Aê Diê dơ̆ng jih jang phung drei, drei bi mâo klei khăp hdơ̆ng drei. Drei đăm dôk ôh. Tĭng sa nah, drei dôk, drei mâo klei khăp hdơ̆ng djuê ana drei. Khăp jih jang djuê ana drei. Hŏng kah, anei kâo khăp, anei kâo lui, dih kâo khăp, dih lui. Leh truh mâo klei bi mneh bi msao, mâo yuôm ôh. Snăn. Snăn hĭn phung mtô kơ phung hriăm phung mjuăt klei hriăm tơdah. Drei tŭ klei arăng bi mjuăt drei, bi hriăm drei, drei mâo klei mơak yơh. Si klei bi hriăm, klei ñu blŭ, klei čpăn lăn pô sa anăn. Ih ƀuh lah. Tơdah drei mâo klei tŭ ư. Jing arăng khuă leh drei. Arăng kă leh drei. Anăn drei mâo dưi đăč ôh. Drei ư leh, drei tŭ leh. Snăn. Tơdah phung mluk mgu tŭk ngăl, tơdah ih ñu mâo thâo bi phô. Ñu mâo thâo săng, tơdah ih bi tăng ñu bi mgăl hĕ, drei jing ai mang mơh, ya yuôm. Tơdah Aê Diê lač, tơdah drei mâo klei thâo klei knhâo, ya na brei drei mâo pioh hlăm Aê Diê drei pô, mâo klei yuôm, drei mâo yuôm ôh, msĕ si bi tăng, bi mblah, bi mgăl ñu, ñu mâo thâo phô, thâo săng ôh. Yua anăn čiăng mâo klei hriăm hră, tơdah hriăm hră drei thâo đăo Aê Diê. Ti dlăng klei blŭ, klei Aê Diê blŭ yơh, ñu ktrâo drei. Klei hdĭp drei. Ñu lač kơ klei si klei blŭ, klei Aê Diê blŭ jing bi kđen. Leh anăn klei mngač, leh nao kơ klei hdĭp. Jih jang tơl tla anei lu mta phung knhâo ñu, knhâo anei pơthê, knhâo anei thê, ăt ñu bi ngă mơh. Lăn čar. Ih ƀuh anei phung, klei phung Yuăn anei lĕ ñu mâo thâo pap kơ drei ôh. Dah drei lĕ thâo pap drei yơh. Yua anei klei drei jih, êa drei jih. Hma drei ñu mă mơh. Pưk sang drei ăt ñu rŭ mơh. Bi nik nak lah phung yu anôk, mâo thâo bi phô, mnăm kpiê lah. Mâo thâo hră mơar lah. Leh ñu mnăm kpiê anei lah kĭ, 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 anei, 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 drei kĭ, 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 anei, anôk kač ñu mnăm brei anôk jao lăn. Anei kĭ lah kâo jao lah kâo. Ih mâo thâo blŭ. Anei, tơdah ñu ih, ih năm găl ih mâo bi djŏ ôh klei bhiăn ôh. Yuăn bi luôt lah. Klei bhiăn lah, drei mâo djŏ ôh. Tơdah klei blŭ kđi, drei Đêga, drei blŭ kđi lah drei ning tĭng kơ phung mâo, ning čanah, drei mâo dôk ôh, klei tơkăt ti krah, tơnăn. Snăn msĕ si phung phat kđi, ăt ñu mluk mơh, ñu mâo thâo ôh, ñu yua tui si klei ñu. Yua anăn, anei, klei čiăng drei bi hriăm, čiăng drei mâo klei thâo ƀuh, čiăng mâo klei thâo săng. Kơ klei mơ̆ng klei Aê Diê blŭ, klei mtô mjuăt mriăm. Tơdah ih klei mtô mjuăt hriăm lač kơ phung mluk, phung mâo thâo bi ƀuh, mâo yuôm mơh, ñu srăng ngă kơ drei, ñu srăng kĕ drei. Msĕ si Yuăn lĕ, ñu hĭn ñu thâo lia. Ñu mă phung mluk, mă phung ya lang yơh, lia phung yơh. Phung anăn tơl lŏ wĭt ngă kơ drei dơ̆ng. Ñu lač ayŏng drei, ñu lač kơ ñu. Ñu mâo ayŏng drei yơh. Ăt Yuăn bi mdjiê mơh, snăn. Anăn kâo ƀuh hlăm kâo klei tŭk tơ̆ng ƀơ̆ng huă klei kâo hdĭp tơ kâo lĕ, kâo ƀuh lu leh klei anei. Anăn prŏng kâo mâo klei găn jih, yua anăn kâo srăng lač, drei srăng lač kơ jih jang phung anak čư̆ čhiăng drei, čiăng drei mâo klei mĭn wĭt, čiăng drei dôk hdơr wĭt kơ klei arăng ngă jhat drei, drei jing hlŭn mnă kơ phung djuê lar anei. Drei amâo mâo djiê ôh, arăng hĭn. Ƀiădah drei djiê ƀrư̆ ƀrư̆, ñu bi mdjiê drei, ih amâo thâo ôh, hŏng ih drao, hŏng ih nao kpao, hŏng tŭ anei dih, ih amâo dưi thâo ôh, arăng srăng mjing kơ ih. Đa tăm năng hŏng hăt, ih djiê hŏng hăt mơh, tăm năng hŏng kpei, ih djiê kpei. Tăm năng ih amâo mnăm kpei ƀiă anei, ñu djiê dôk mkăn, dôk mnơ̆ng ƀơ̆ng. Snăn ñu ngă kơ drei. Ƀiă ôh mnêč phung Yuăn, ƀiă mnêč phung ƀai, phung jhat. Snăn. Anăn tơdah drei phung anak Đêga, tơdah drei lač kơ ñu, ñu gah ih amâo thâo hŏng lač. Ăt ñu wĭt ăl kơ pô. Leh phung ñu pia dôk, phung amâo thâo hluh thâo săng, ñu wĭt ngă kơ pô. Anei klei Aê Diê blŭ leh bi jăk ih, mtô phung klei knhâo, phung thâo mĭn, leh klei mĭn anăn srăng djă bi pô. Jăk ih thâo phung mtô, phung dôk, phung hriăm, leh anăn ñu srăng ƀuh lu hĭn. Amâo yơh ăt sa čô phung mluk, anei drei phung mluk leh anăn jing, ñu hlŏng mluk yơh, ñu amâo thâo, ñu mgăl ƀăng tuč yơh phung anăn. Ñu amâo thâo anăn hĭn drei ăt pap anăn hĭn si ngă. Drei ƀuh drei hĭn. Yuăn srăng ngă. Ñu nao lŏ êa kăn mâo êa. Ñu čiăng hiu wah kăn mâo kăn. Ñu nao hiu dlei čiăng ƀuč ƀui ƀuč ku kăn mâo. Jih arăng mă leh. Tơdah ƀuh tuôm hŏng Yuăn, ñu djik drei. Ñu lač kơ drei, hŏng anei. Cái thằng dân tộc, thằng dân tộc, anăn. Thằng mọi, ñu lač kơ drei. Phung kăn ñu mưč. Hă anei, ăt ñu dưi mưč drei mduôn mơh. Truh bi ñu mduôn dơ̆ng, msiŏ, msiŏ anei dlăng hă. Ñu đa tăp năng. Mâo mơh ñu kĭ lĕ, mâo mơh ñu mưč ñu čiăng mă anei. Ñu ka mâo mă, ñu lĕ. Leh ñu mâo mă leh, ñu lĕ mưč ih drei. Ñu lĕ yua ih drei. Leh ñu bi mdjiê drei. Snăn leh, mnêč ñu leh. Mnêč phung Yuăn anei anăn. Anăn hĭn Hội Thánh, kơ yăl dliê kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam, miền Nam. Ih ƀuh lăng lu arăng, arăng dah arăng Facebook. Ti drei thâo mă tơ anăn doh Aê Diê, klei đăo, klei bi doh jăk. Yuăn pia thuần túy, thuần túy ñu pia tŭ doh yơh. Bi lač si ngă. Nao kkuh kơ rup yang. Nao kkuh kơ, nao kơ rup, nao Hồ Chí Minh rup, rup krah anăn. Klei anăn tŭ anăn Aê Diê ñu bi mŭt kheh anăn yơh, tơrăn. Leh anăn nao mmuñ, atria, atria. Yuăn čĕ đei, đei čĕ Yuăn mơh, tơrăn. Anăn. Anăn drei mâo klei soh, klei soh hŏng klei bhiăn Aê Diê. Aê Diê lač leh, đăm kkuh rup yang ôh. Kâo bi mŭt kheh kơ klei anăn. Anăn Aê Diê lač. Bi drei ăt dôk kkuh mơh. Jing sa si pô mtô, khua pô mtô, leh anăn kơ rơpâo hlŏng rơyap jih jang hlăm phung đăo drei. Anăn jing phung đăo leh, leh ƀuh leh klei mngač. Leh nao klei mngač leh jing leh klei mmăt kơ jai leh. Snăn hĭn lu klei ñu pia dôk, Yuăn pia yap hại. Drei leh êpul. Anăn ñu lui êpul leh, drei dlăng mơh êpul, si ngă êpul jăk, si ngă êpul jhat. Si ngă êpul ñu êbat djŏ hlăm klei Aê Diê blŭ. Anăn tơdah hlei pô mă klei mĭn ñu pô. Dôk anăn amâo djŏ ôh, tơdah hlei pô mă klei mĭn mơ̆ng klei Aê Diê blŭ, jing atur. Klei Aê Diê blŭ, jing atur klei hdĭp. Ñu jing anăn djŏ yơh, klei Aê Diê blŭ anăn. Ñu blŭ tui si klei Aê Diê blŭ anăn. Snăn. Ƀuh anei drei lač anăn kơ knŭk kna anei Aê Diê mơh jing, anăn jing soh leh. Drei lač čô ka leh, knŭk kna. Jih jang lăn ala anei. Leh, dôk Aê Diê hă yơh. Bi lač phung hŏ mpŭ kơ Aê Diê. Phung thâo khăp kơ Aê Diê. Aê Diê srăng brei kơ drei mâo klei jăk, mâo klei siam. Leh anăn Aê Diê srăng brei lăn čar kơ drei. Ñu yơh srăng dôk mbĭt kơ drei. Ñu srăng gai gĭt. Ƀiădah pô anăn ñu jing dĭng buăl Aê Diê. Ñu mpŭ Aê Diê, Aê Diê dôk mbĭt ñu. Klei mơ̆ng klei knhâo Aê Diê. Anăn hĭn ti jơ mă hŏng mơ̆ng klei knhâo mơ̆ng lăn ala ôh. Ƀuh anăn hĭn phung cộng sản ñu mdê mơh klei knhâo. Bi lač hlăm phung tư bản dih. Đa tư bản anei, đa tư bản leh, ñu bi mâo klei bi ngă mơh. Snăn. Ƀiădah ñu amâo sa ai ôh jing. Ƀiădah ñu sa ai hlăm klei hdĭp, sa ai hlăm klei blŭ, ñu jăk yơh, mơak yơh. Snăn arăng leh, dliê arăng dôk, lăn arăng dôk, leh anăn êa juă arăng, bŏ hŏng klei jăk siam srăng êngeh srăng kơ arăng mâo Aê Diê. Msĕ si čar Thụy Sĩ, Thụy Điển, Đan Mạch, arăng lač čar arăng jăk, arăng mgang. Arăng mgang, čar arăng ba brei ôh, djuê anei, djuê dih, leh anăn nao dôk lăn ala gai arăng. Anei hĭn drei leh, phung drei leh, anak čư̆ čhiăng drei, drei sĭt jing mnuih pô lăn leh tơrăn. Bi lač mơ̆ng arăng kăn gai drei, mơ̆ng arăng kăn jing nao jing mâo lăn ala, mâo nao kơ dôk nao čoh bruă ngă hma. Bi drei pô jing pô lăn amâo mâo ôh ai. Drei mluk nao, mluk nao, mluk nao. Tơdah drei amâo mâo ôh kbiă đuĕ arăng hĭn. Drei amâo thâo ƀuh ôh, arăng hĭn jih jang phung kbiă đuĕ arăng hĭn. Brei drei mâo klei hdĭp.